Rŏng ngăn jêng ma Brah Yêsu. Ăn he geh nau rŏng jêng ma Brah Yêsu. Tơlah he geh âk nau geh nau kan tâm rêh jêng he. Tơlah ăn he nau jêng ma săk jăn he nau ăn he jêng ma Brah Yêsu yơh, Brah Yêsu ndah he tâm nau ba. Ji bơkai đăng, lor ma he jêh đăng tâm program. Pă kơmpêl, na tâm pă uănh, na 56. Ji gâp ma răk trong ma treh, kơnh ma răk trong treh. Na 56. Bôk, iăt hŏm nau Brah Ndu. Lah samƀŭt mâu ăn nê, tơlah ta jêng mâu ăn nê, na 34. Hơi ăn năm. Iăt hŏm nau Brah Ndu ri bôk. Sai bơ. Ok. Thank you, brak ya. I bôk, iăt hŏm nau Brah Ndu ri jêng a bôk. Lah samƀŭt ăn nê, na 34. Mâu sai. Samƀŭt ăn, samƀŭt anh mâu sai. Samƀŭt he, na 56. Ti bơ. Ta ma tê ti. Nơm ji hir văch ta dak, jêh ri bu nơm mâu geh prăk ôh, văch hŏm rvăt dak play kriăk ƀâu jêh ri dak toh ndrôk mâu geh ma prăk mâu geh ma rnoh ôh. Mâm ƀư khân may geh prăk ma ndơ mâu jêng ndơ sông sa ôh, jêh ri pah kan ma ndơ mâu blao ôh? Iăt nanê̆ nau gâp gay ma sa kah vah ngih. Kêng tôr jêh ri văch ta gâp, văch hŏm ma khân may geh nau rêh ngăn. Gâp mra ƀư nau tâm nkol n'ho ro đah khân may, jêh ri rŏng nanê̆ ma khân may, nâm bu gâp hŏ rŏng jêh ma hađăch Đavid. Gâp ăn jêng kôranh, uănh tâm ăp mơ bri. Gay ma tâm mpơl nau Brah gâp ma khân păng. Saơm ri khân păng mâu gĭt nau khân may ôh. Ƀiălah aƀaơ khân păng ma nchuăt ta khân may. Yorlah gâp geh ăn khân may dơi hao têh. Gâp yơh Brah Ndu, Kôranh Brah khân may. Jêng Brah Ndu phung Israel vay yơk vah. Joi ngăn hŏm Kôranh Brah dôl khân may hôm saơ Păng. Kuăl hŏm dôl Păng hôm dăch. Ăn bunuyh mhĭk chalơi hŏm nau Păng vay ƀư. Jêh ri gưl hŏm nau Păng vay mĭn. Ăn Păng sĭt hŏm ma Kôranh Brah, dâng Păng mra yô̆ an. Sĭt ngăn hŏm ma Brah Ndu, ri mơ Păng mra yô̆ an dơm dam. Yorlah gâp mâu mĭn mâu jêng nau khân may mĭn ôh, trong khân may mâu lĕ jêng trong gâp, Yêhôva lah. Yorlah tâm ban ma trôk prêh lơn ma neh ntu, pô nây lĕ jêng trong gâp jêng prêh lơn ma trong khân may, jêh ri nau gâp mĭn prêh lơn ma khân may mĭn. Yorlah tâm ban ma dak mih jêh ri pler jŭr bơh trôk, mâu hôm sĭt ta nây ôh, ƀiălah djrah neh. Djrah neh, ăn hon ndơ jêh ri kao, jêh ri ăn ntil ma nơm srih, jêh ri ndơ sông sa ma nơm sa. Tâm ban pô nây lĕ nau gâp ngơi luh bơh trôm mbung gâp mra jêng. Păng mâu mra sĭt ma gâp dơm dam ôh, ƀiălah păng mra ƀư jêh nau gâp ŭch, mra jêng tâm nau gâp prơh păng hăn jêh. Yorlah khân may mra hăn ma nau răm, jêh ri ma nau mra njŭn khân may ma nau đăp mpăn. Yôk jêh ri dor mra mprơ ta năp khân may. Jêh ri lĕ rngôch tơm si bri mra tap ti. Ntrok ma lok, tơm si ngo hon. Nau ndray kah gĭt ma Yêhôva, nau tâm mbên n'ho ro, mâu dơi ngroh ôh. Jêh lah Brah Ndu răng jêng tâm ƀar ma nha, play ngên, lah he ƀŭn. Hên ƀŭn anei, lah he răk ƀŭn tô, ti he mâu gĭt nau play ôh, ti he răk, ti he ƀŭn, ti ma he saơ. Nau play tâm nau Brah Ndu nói ha. Jêh lah ma Brah Ndu răng, paka răng, ti răng nau êng. Jêh paka răng gĭt ma, lah ma gĭt ma jêh răng, paka ma jêh răng ma pô lui. Ma ƀon jêh lah Brah Ndu, jêh lah oh nô he, phung chroh he. Oh nô he ƀaƀă ăt rkăng, lŏ kan. Jêh nô he nchroh, jêh trôh, yơk mbah, prŏng brah, jêh play ngên. Tơlah he mâu nchroh, nanê̆ sŭt ndơ khân ay mâu dơi trôh, tăng brah Brah Ndu. Jêh lah Brah Ndu lah ma ƀư, nchuih lĕ nau jŭk, nau ăt, nau rkăng. Jêng lah he jao ma Brah Ndu, nây Brah Ndu ăt, jêh ri he geh nau maak tâm săk jăn he. Jêh ri he mbah yơk Brah Ndu, jêh ri geh Brah Ndu păng maak nơm. Jêh ri Brah Ndu ntĭnh tâm ăp nơm he. Jêh ri ƀaƀă oh nô he, jêh ri gŭ ntŭk lŏ kan. Jêh ri ƀaƀă oh nô he gŭ ntŭk ji kuet. Ƀaƀă oh nô he gŭ tâm ngih jay. Jêh ri lah ueh Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu ăn oh nô he tia, tơlah he yơk mbah, jêh ri ma lĕ nuih n'hâm, Brah Ndu ma nuih rŏng he, jêh ri păng mâu play ôh. Jêh ri tu dê nau play, ta ma na. Nau he ueh lah nâng bơh he yơk mbah pranh trah mak he. Ueh Brah Ndu. He pă kơ ndrôm chăt, Markôs. Markôs, nkô̆ 14, trong 3 trôh 11. Sa bơh. Markôs, he, Markôs, nkô̆ 14, trong 3 trôh 11. Sách Mác, chương 14, câu 3 đến 11. Mười tên này. Mày sao mới cái đấy? Tên mày ra. Mà tôi chương 3. 14. Brah Yêsu gŭ ta ƀon Bêthani, tâm ngih Y-Simôn jêng nơm geh phŭng sa. Dôl păng hôm gŭ ta sưng sông sa, geh du huê bu ur lăp, ndjôt du mlâm rchăp ma lŭ khlay, geh dak ƀâu kah mâu hŏ pot li, khlay prăk ngăn. Bu ur nây dŏng nchah lơi rchăp jêh ri lĕng dak ƀâu kah ta kalơ bôk Brah Yêsu. Geh ƀaƀă bunuyh ji nuih lah ndrăng khân păng: Mâm ƀư mpŭng dak ƀâu kah tâm ban pô nây? Yorlah bu tăch dak ƀâu kah aơ rlau 300 đơniê, gay tâm pă ma phung o ach. Khân păng nduyh bu ur nây. Ƀiălah Brah Yêsu lah: Kađôi păng, mâm ƀư khân may ƀư rsuah ma păng? Păng ƀư jêh nau ueh ma gâp. Yorlah khân may geh ƀaƀơ phung o ach ndrel ma khân may. Moh mông khân may